हेलो। हेलो। कटे रियो? हाँ। अरे, क्रिकेट खेलवा चाला बटे। अरे, जरमजान पाणी दी रो। ई हांगणा मुंदड़ा रेवा दे थू। आई रो, आई रो, आई रो बस। आई जा, फटाफट आई जा। हेलो। हाँ, कहियो। अरे बस यो आयो। कई खेलनो? हाँ, वणी परे में वाड़ा मूं आईस रो। एक धोणो मार पे पड़्यो। हाँ, मारा घर मां जीवा धोई री। चांगलियो कमीज ने भी धोई री मार जी। हाँ, एक सोरो वणी मार काकसा खेत में रियो जो, वण पे आगो कर दूं। हाँ, हाँ, कटे उबो? पाना ताण करो देखाओ। हाँ, अटे सेटी नजरे रो। हो, हो, मां, यो आयो, रुक, रुक, रुक। ए, ए, टोपा, कटे दे रो आगे, आगे। धीरे से। से रे, टेमा। लो, मुंगे गिरो। अब आलू को करला, थाकी गुवाड़ी का थाके, माकी गुवाड़ी का माके। हाँ, वा, कर लो। ठीक है। चलो, आलू को। ठीक है। हुक्को। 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 हुक्को, यो हर बार थाकी जाई रो यार, या की बात वेगी। वाह, कई करिया, बैटिंग करिया, बॉलिंग करिया? मैं तो बॉलिंग करा पहला। बॉलिंग करो। वा ला बैट, धोवणा, धोवणा ये ली लो। आपणो धोणो लाजे। आपणो धोणो ला। ये वा धोणा बोल, बैटिंग तो मैं करिया। माको, ये तो माको। तो मैं थाने दिया। हाँ, माने दिया। बोल, रूल बोल। मार रूल, रूल नो। बोल। वे खार में गेंद गी तो आउट है। ठीक है? ठीक। मारा आगे आड़िया खाता मरोगा, ने मूं जो दूंगा तो पाटिया दौड़ता फरोगा। वाह, वाह। अब मारो भी हुण। हाँ। आज राते फिल्म देखूंगा। हाँ। ने उबो उबो गेंदा फेंकूंगा। ओहो। या बात लागी ठीक। शायरिया वायरिया तो वेती रहेगा, आपी क्रिकेट खेला। हाँ, हाँ, चलो। मांगो, मांगो। देखना ये होगा कि मांग्या की टीम किसको भेजती है, और ये स्वयं मांग्या बा आते हुए, और ये बहुत ही शानदार एंट्री, क्या कहने इनके। आहा हा हा हा। ये गेम स्टार्ट होते हुए और ये बॉलिंग के लिए आ रहे हैं भेरूलाल जी, और ये रेफरी ने आंगली कर दी। अब, ओहो हो हो, वापस अगली बॉल। गाड़ी में ब्रेक लगते हुए और ये मांग्या बा का खोपड़ा खराब। बॉलर की अगली बॉल और कतई जहर बॉल, और ये शॉट पड़ा। मांग्या बा लौटते हुए, अगला शॉट, बहुत ही बेहतरीन खेलते हैं। मन मालूम पड़गी कि हंगरी गेंदा धरू में जई री। था हंगरा आतमणा नी जाओ, सब बाउंड्री पे उबा जाओ, अटे मूं हमार लूंगा। ठीक है, ठीक है। हमजी गया? ठीक है, हो, हमजी। चल, चल, चल। ठीक है। और पाछे जा, जाओ दे, जाओ दे, जाओ दे। बस। जाया कर, जाओ दे, जाया कर, जाया कर, जाया कर, जाओ, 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 ठेठ परो जा, जाओ दे। अच्छा हुआ गांव के बाहर नहीं भेजा। ये कैसे वेंडी रांड के बॉलर लाए हैं यार। अगला शॉट, ये बहुत ही बढ़िया, और ऊपर देखते हुए, पता नहीं खोवा गई गेंद। बॉल तो पीछे है। आउट होते हुए। का, नो बॉल तो थी। अबे कशी बॉल, बॉल तो एक है खाली, नो बॉल कशी बोल। ये जरूर सस्ता नशा करते हैं, कैसे आ रहे हैं देखो, आ हा हा हा। ये अगला शॉट और बहुत ही बेहतरीन, ही ही करते हुए और गाड़ी भन्नाट आती हुई बहुत ही, आहा, आउट हो गए। ये पता नहीं क्या सल्ला करेंगे। तब तब मूं दूं थने। अबार तो कोनी, घर पड़िया, 5 रुपया दे दिन, कन कीमत ही ना पड़े, ठीक है? 5 रुपया में बोरे दो। चल भी। ये नाच रहा है कि बॉल फेंक रहा है? बहुत ही स्पीड से बैट घुमाया, लेकिन गिर गया। अगली बॉल बॉलर की स्पीड में, बहुत ही बढ़िया, और टिंगने मिंगने, और ये टिंगनिया ने एक और बैट मारा और शक्ल देखो। ये वेंडी रांड के आपस में माथा फोड़ करते हुए, इनको ये नहीं पता कि वो तो रफू चक्कर हो गए हैं। और ये अबे मालूम पड़ी, ये घोड़ा गधड़े की तरह दौड़ते हुए, ओ हो हो हो, पाटिया लगा रहे हैं। ये भेरू बा शाना माना बॉल हापाड़ते हुए। चलो। भाई, ये बराबर, अरे यार, नहीं करो यार। चलो। अरे, ऊंचो, ऊंचो, कई कर रो, ऊंचो, ऊंचो। वो तो मूं पड़ी गयो तो नहीं, हुज गयो। हाँ, वेंडा, यूं ही। वीडियो हाऊ लाग्यो हुए तो चैनल ने सब्सक्राइब ठोकी दीजिए और घंटी बके दबा दीजिए, बांगी जानी चावे। और बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।